হোসাইবা, বাড়িত বইয়া কুতাইতে কুতাইতে আগা আইছে না, সিলেট আইয়াও আগায় ধরিলিছে। বাথরুম কান দিকে যে সুন্দর, অনো বইয়া আগিলাই, কিতা করমু আর। আমরার বাড়ির লেফটিনো বইয়া আগা লাগে, আর টাউনর লেফটিনো আইয়ারলে উবাইয়া আগা লাগে। ই কিতা বা, আগাত বইয়া তো বেড়া খাইলিলাম, লেফটিনো দেখি বদনা উদনা নাই। এখন হোসাইবা, হস্তাম কিতা দিয়া, কিচ্ছু তো দেখিয়ার না। ও, ও দিকের ফোন একটা, ওগুদি মনে ফোন দিলে আইবা। কুনানো ফোন দিতাম, মনে নাই। হ্যালো? হ্যালো? কিতা বা, ফোন ধরে না দেখি। হ্যালো? ভাই সাহেব, একটা বদনা পাঠাউক্কা আপনারা লেফটিনো। হ্যালো? হ্যালো? কিতা বা, ফোন যায় না, না কিতা? এ, ও বা দেখি ফানি বার অয়। তু, কিতা করতাম? টিস্যু দি হুছিলাই, আর কিতা করমু? কইরাম ওই বেটা ভাই, আমারে যে সিলেট আইনা লুয়ারি খাওয়াইছত, লুয়ারি যে মজা। দূর মিয়া, ই কিতা কও? ইগু লুয়ারি নায়, ইগু কড়াই। যেছা কানো যেছতা মাতিও না, বাদে আমারে আরো শরম পাওয়াইবায়। আরেকখান কথা হুনো, কড়াইর দেখছাম তোরা মশলা রইছে, গুন ফুসিয়া খাইলাও, খালি মাতিও না। ওই মিয়া, ইনু ইতা কিতা লাগাইলায়? কড়াই গনু তো, হারছো আমারে শরম পাওয়াইয়া। ইতা দিকে বাড়ি খাইছো তো লইয়া আইলা। ই কিতা করলা? ই দেখি বাতে তরকারি একলগে মাখাইলায়। লাগের কুনুদিন খাইছো না। আমি আগেও তুমারে কইছি, আমি চাইনিজ রেস্টুরেন্টো আইজ তুমারে লইয়া যাইরাম। চাইয়া দেখো রে বা, আইজ কুনু এক মুসিবতো পড়লাম বেটারে লইয়া। হেই মিয়া, ই কড়াইর ভিতরে ই সারা বাত ডালিলায় কেনে, ওলা বাত ডালইন নি? তুই ন কইলে বেটা ফুসিয়া খাইতাম, ও তো আমি ফুসিয়া খাইতাম। ইশ রে বা, ও আইজকু খাইলাও শেষমেশ আমার লগে। আর লগ দরিও কুনা কানো যাইতায়, নিমুনে লগে। মনে মনে কইছিলাম সিলেট আইয়া শান্তি করে চাইট্টা ভাত খাইবো, বেটা লাগিয়া খাইতেও পারলাম না। আর দরিও কুনা কানো যাইতায়, বাড়িত আগিয়া আগিও না কানে, যেছা কানো গিয়া আগাত বই যাও। কি এটা পাপ করছি বেটা গুতারে লগে আনিয়া? যাওয়া যায় খালি বেঙ্গা লাগা, খালি বেঙ্গা লাগাইতেও আছে। কইরাম ওই বেটা, বাড়ি থাকি বারইয়াউ তো গাড়ি উঠিয়া সব জাগাত ভাড়া দিলাম, ইনো গাড়ি কান চড়লাম, ভাড়া দিলে না। দূর মিয়া, তোর গাড়ি নাই বুলি, আও সকাল আও, ইখান চলতে ভাড়া লাগে না। ও ভাই আও, সামনে দি খালি বেড়াবাড়ি করিও না। কইরাম ওই বেটা, আরোখান কথা তোরে কইতাম আছলাম। অনো গিয়া বেটা আমি আগাত বই গেছলাম, আগাত বইয়া বেটা যে বিপদো পড়ছি, নিচে দি চাইয়া দেখি বাথরুমো বদনা নাই, বাথরুমো ফোন একটা দেখছি, ওগুদি ফোন দিছি, এখন দেখি নেটো সমস্যা, বাদে আমি টিস্যু দি ফুসি আইছি। তুমি কিচ্ছু বুঝো না রে বাবা, আও, এগুলি ইংলিশ কমোড।